Ove momini kweraka rorusuvero, mupuratene nomutakame, ngwa panḓera pOmurari wetu wOrukoze nga ku ndino ndi. Aruhe mo kaenda puna ami Mitiri Yarihonge Yari Mumbuu, omukwendata wa Murambo Kaserandu. Ndino mupuratene nomutakame, atu ri puna onongo yozonongo ndji konḓonona ounongo wozonongo mouyongo ngo, Mitiri Vakotorevi Wondjai, omundu womukwendjandje ke yanda nai. Matu katara komuimbo mbwa tjanga omuini, kehi yepu ndi mari tja: Kahepero kouriri. Hapo ohepero poo okuurisa ouruvi novinyangatara? Hapo ohepero poo okumorosa epuriro au hi na kuungurisa? Hapo ohepero poo okuurisa omutima nongurunguse? Ngu ha ri ondondovazu tji ya ṱu ma pura kutja ya ṋuna. Ngu ha ri ohungu tji ya ṱu ma pura kutja ya ṋuna. Ngu ha ri oruverera ma pura kutja ya ṋuna. Mo twara pi au ha ri? Mo ungurisa ku ye? Mo twara pi? Mo morosere ye oruveze? Mo morosere ye omambo? Okuhungira ku morosa omambo, nokuhungira ku ungurisa omasa, nokuhungira ku hepa omasa. Ousouṱiṱi mbu u na wo, ouṋa mbu wa nikorere morutu, mo ungurisa kokupura omapuriro, nu komaandero mo katja, mba pura uriri. Ingo warwe tja pura kutja vi, hapo ove u ri oruverera? Kako. Nu mo ru purire? Mba pura uriri. Hapo ove u ri ohungu? Kako. Mo i purire? Mba pura uriri. U ri ondovazu? Kako. Nu mo i purire kutja ya ṋuna? Mba pura uriri. Ouriri ndji nga ruṋe mouruvi wetu vakwetu? Ouriri ndji matu hupu na yo nga pi? Omapuriro nge hi na maheya momuinyo nga tu ye twara pi? Ko na kurya, ko na kuungurisa, komaandero mo katja uriri. O morosa oruveze, o morosa omasa, o morosa ozombwini zokuhungira, orondu komaandero ondando yoye ouriri, nouriri i nyona oviṋa ovingi. Nandarire otjivarero tji maku zu ouriri, tji wa toora tjo, o takavarisa nengete, eziriro ri rira ouriri. Engete tji wa takavarisa nouriri, eziriro ri rira ouriri. Ngatu poke pouriri, ngatu ze ko kouriri, mai tu nyono, kai na mbatero, kai na ndjamo, kai tungu. Nambano oruveze rumwe ovandu tu morosa omapuriro wetu omahuze, ngu twa sokuungurisa koviṋa mbi ri vyo, nokuritungira ko, nokutunga nawa otjiwaṋa. Omundu otji u kara po nai, otji u kara mokupyasa omuinyo womundu warwe. Hapo rive wa kupa? Hapo rive wa randa ohauto? Hapo rive u notenda? Hapo rive konganda u yenda? Hapo rive na rive ve ri pamwe ngundee? Hapo rive na rive ve zuvasana? Hapo rive u vatera rive? Hapo rive ve hupa pamwe na rive? Omapuriro ayehe nga ngu mo pura nga komaandero ye rira ouriri, nouriri i zepa ovivarero ovinene, ovizandu, ovirumendu. Okutja momuinyo katu tji rihongo omapuriro ngu maye yenene okutupa ondando momuinyo ku mo ungurire, ngu maye ku kurisa, ngu maye kurisa omundu warwe, ngu maye ku hongo. Oruveze rumwe tu kapura epuriro ndi tu hi na kuungurira ko, ndi tu hi na kuungurisa. Oviṋa mbi otji vi ke tu pa ouzeu, otji u riongera ovinyangatara noviyaya mouruvi. Otji u riongera oviṋa uriri ovinanyiva, okuhokera otjiuru tjoye novingenge, okuhokera otjiuru tjoye nombunguru, okuhokera otjiuru tjoye noviyaya, okuhokera otjiuru tjoye noviyao, nu mena repuriro rimwe indi rokutja ya ṋuna, au ha ri ko, oyo ko ri ko, ko ungurisa, kayo rupa rwoye, kayo ruzo rwoye, kai na kukuparura. Nambano mo i purire tjike kutja ya ṋuna? U morosa omasa mokuhungira, u morosa omasa mokupura, u morosa ozombwini mokuhungira, u morosa oruveze noho wina. Nambano otjiṋa tji mo sokurihonga momuinyo, omapuriro ngu matu pura, ngatu pure omapuriro nge na omuhunga wokututunga, omuhunga wokutja tu yeure warwe, omuhunga wokutja ye tu yeure, inga wokutja mba pura uriri komaandero maye ke tu ririsa omayova, atu ha kwaterwe omayova. Ngatu ute okuṱuna nokupura imbi mbi matu vanga okuvatera nokuyeura. Omapuriro yemwe kaye na maheya, mena rokutja u pura otjiṋa tji u hi na kuungurisa, u pura otjiṋa tji u hi na kurya. Otjiuru o urisa novinanyiva, o urisa novinyangatara. Ya ṋuna? Mo i purire ye? Mba pura uriri. Rive omuinyo we mbwi mbu tu pyasa mbwi, omuinyo mbu tu vanga okutjiwa mbwi, kokutja u ri vi, kau ri vi, wa ri vi, mau kakara vi, mau kayandera pi, u notjikwaye, nu ingwi tji u hi na kuvaza pu ye omuini kutja mundu wa tate, okaira ku wa toora kokonga, amu hungire mu yevari, pendje nokukapura komundu warwe, eye rumwe noho ngu hi na maziriro omasemba tjimuna ove tji u hi na kutjiwa nao. Ke na mbura ondame, mbi me ku raere oviṋa uriri. Orondu eye wina ke ya vaza pu ingwi ngu ma sokutja ongu ma ziri. Ii, nambano otjiṋa otjisemba momuinyo tji wa sokutjita, ove na ami tji twa sokutjita, ongwaye tji tu hi na kuvaza pomundu ngo omuini ngwi, arire ku twa pura omapuriro nga? Nambano atu utu okutunduuza kutja vi, nu me munu aayo nai. Oo, kako ndji isira mba munu navi, nangwari u ri nawa mokaira komuinyo. Kavirira mba, poo kavirira mbo, poo rorera mbo. Ya ṋuna, au hi na kurya, ohepero yaye? Inga okamuimbo ku mba meme, kokutja ove na ami tu pure omapuriro omanamaheya momuinyo. O pura tji u ha ri ko, o pura tji u ha tumbu, o pura tji u ha zara, mo morosa oruveze, mo morosa omasa, mo urisa ouruvi novinyangatara, ouruvi wa memenwa kokutja u ungure oviṋa ovisemba. Nu mu avihe nao, ouriri, ouriri otjiṋa otjinyone, tji yenena okuyandeka otjivarero tjinene. Engete povikando ouriri, ouriri, ouriri povikando engete, ouriri. Tji wa katja mba pura uriri, takamisa otjiṋa otjinaumba. Ai hupire mu ami na ove, mba haama uriri, mba pura uriri, mba rara uriri, mba tjiti uriri, mba ungura uriri, mo karira omundu wa kauriri. Okuhepa uriri. Nambano mupuratene, ove ndino mo tokwa kutja u tomone kembo to subscribe, u suvere, to like, nokuhaṋasana, to share, kuna oveṱunḓu roye, omapanga novatjiwasane, kutja o ha kaere ouhungi pekepeke momuinyo. Orukoze rwa tuka, nu maru kanyenga ru ku yetere kombepo ouhungi oukongomokise, ouhonge, oututumune noupamenene womuinyo.